Kediko kerieu 17, Elija mu Zarefat nu samiapfü dze. Sitse Jihova die u ki vor di sie, siliecie, sidi Zarefat nu votaliecie, süsü Sidon ketsa tie ba, sidi sünu lhou batalie. Hare, a sünu samiapfü puo bu n thekelieko die khashüwate ho, sita. Sitse puoe sielie di Zarefat nu vota, mu puoe rüna nadiu kharu ki vorlie tse, hare, thenu samiapfü sü sünu si pa kemu tuo, sitse puoe puo kie di sie, a n ki chaya le, dzü huo se vor di a bu krie thie, sita. Mu puoe vo di süse vortuo zhü tse puoe hapfü kie di sie, a n ki chaya le, n dzie nu niekhrüda huo se vor a tsü thie, sita. Sitse puoe sie, n Kepenuopfü Jihova rheiketuo kemhie, a niekhrüda rhepie ba mo le, derei merha nu thu huoyo ba mu lepu nu ker huoyo ba, mu hare, a si kenie kemu lezie, sidi a le di a la mu a nuo la keselie di hienie tsülie di siata die yale, sile. Sitse Elija sie puo se, michie hiecie, vole di no kepu tuoi chüshüliecie, derei sünu a la niekhrüda puo rüsüle perecie, sidi sü se vor a tsücie, süsinu a la mu n la rei, a la mu n nuo la rei lecie, sita. Kekreilamonyü Israel Kepenuopfü Jihova hakemhie kecü puya, merha nu mha lethutalie mo, morei lepu nu ker tsütalie mo, Jihovae kijü gei terü rüshü kemochie. Ketela tho nu, sitse thenupfü sie Elija se, hanu noe Kepenuopfü themia puo zo, ikecü a siliete, mu n tie nu Jihova dieu ketho zo. Ati hanu di pu chü bakecü la, di cha mo di sidi keza kecü sü chütuo. Ba u zo sie, thedze pukecü nyi sila, mu a ro a thuo a kelhou nu kecü thedze süko sü pukecü süsü nyi la. Mu mia kro puo süsü le nu di mo me di, süsü ketho kecü la, thedze süsü pukecü a nyi ya. A tieko pu sü kelhou ro, mha kevi chükecü dze süsü ca puo kenie, mha khakeshü ikecü mo, derei mha kevi chükecü ikecü nunu di ca puo kenie se kezashü metha. Ba u zo sie a kelhou nu, nuko tse a kingu zo kecü we a ngu kevi sete. A kelhou nu vo rei, hamhie kecü kelhou nu vo ro ikecü nu a kelhou nu vo. Sidi a thuo a medo medi chü di lhouketuo themia puo süsie tsa nu, süsirei a krü mha nyi di, a se vo mo, mu a krü mha pie a kecü, sikecü rei jü a kelhou nu. Sidi süsirei a nu kemezhie mo, n zü puo di le kevi nu sikelie, kemhie di puo za puo nu bate ketho le ikecü süsü le ba. Kejü süla a nu kemezhie mo, sidi a thuo a medo chü di lhou vo. A kejü pu, mha kekrei pulie kenjü, a tsa ba mu a kinumia hieko keze lhoukelie zhü nu. Cu le nu kekru rei kele ki, kekru rei kele, süsü kehau pheya. Sidi se vo süsü thu se, sikecü chü, sü, sikecü ketso chü vo. Sidi vo rei le kemo puo nunu, Niepuu a ngumezhie shü a khruohishü di, a bu kevi sikele, sü rübei mo di, mha kevi kekra se a tsüshü, kinyi kekra se a tsüshü, a sidi pulie vi. Sikecü se di a tsüshü di, a bu a nei di, bu vo kezhü hako ha rükrashü di, n zü nu mha kekra le di. Niepuu thezie shü morosuo la, mu hauha, mha kevi kechü hauha, mia la mo di, a la de la hai kecü süsü le di, a tsiedo süsü pushü ga zie, a mha kekra ba, de süki sünu, pu vo do süki kemo zü mo ko, se keza kecü chütuo, süki ba hu zo sie, kejü me, n zü u keta pukeshü kemhie di kecü le, a pu nu kemezhie kecü baya mo. Süsie, a tuo chüshü mo shüte, chülie vi a zo, süsie süsü chü mo la, sidi, u medo mede chü di kecü süsü chü tuo la, süla, ketho le kecü süsü le süla, a kelhou nu, sidi kemezhie kecü, i nunu lhou vor di, tiro ko si kemo. Kemhie di lhou keta, a mia kecü puo nu ba we süla, Niepuu la, mha kevi chükeshü, Niepuu rei, süsü puo theja chü bakecü. Mo Niepuu la chüwa di, zütso pfhütuo bakecü, sikecü mia puo pfhü rei si mo. A kelhou nu rünyü vorkecü, Jakob mia kevi kekra, die nunu rünyükeshü, mha kevi chükeshü geinu, mha kesuo penyü le, mha kevi chükeshü geinu, theja kikru nu vorlieyakezha, sürü di rünyü vorkecü la. Tsiedo, nieko bu mha khapie Niepuu tsücie, ikecü mo di, mha kevi chükeshü, puo kevi, mha kevi chükeshü, puo kemevi, idi puo ba shi, ca puo kenie ketholeshü nunu, süsü kezha nu ba, a ho sü, mha kevi keba kemhie di, mha kevi dze pushüta liro, mha ha pie puo chü pie ba, a hako ha pete, mu ba zo. Mha ha pie puo chüshü, mha kevi chüshü mo liro, miapuo mha kevi chü mo liro, kimhie di mu ki ha chülie la, kecü. Kecü donu, sikecü nu rei le, sirei. Tsiedo, miapuo kenie, a mhi kecü nu nyi liro, süsü la mecie le, kecü la, süsü nu zü se kezashü nu tha we, süla. Mha kesuo bu n kuolie hie, mha kevi se kesuo penyüliecie, Rom 12:21 sidi pushü. Mha kesuo bu n kuolie hie, mha kevi se di kesuo penyüliecie, sidi pushü. Mha kevi hau ha, le bu kesi di, mhaca kenie, mhayakezha. Mhaca kenie, mhaca kenie nunu tsiedo se di ko kezashü le kecü süsü le ba. Mha kevi kecü chüpie themia gei shükeshü. Mha kevi chüpie themia mhodzü nu shükewa. Mha kevi chüpie mhoso mhokewa, ikecü ca mo. Mha kevi ca kekreiu, mha kevi chüpie Niepuu tsükeshü. Mha kevi chüpie Niepuu tsükeshü. Themia gei chükeshü süsü, kesuo penyülie mecie, kepudi a mo ko süsü. No mha kevi chüpie mia puo tsüshü, mha kevi chüpie u kesimia puo, u kesimia puo, u zemia puo tsükeshü la, kesuo penyülie mecie a kele. Derei mha kevi chüpie Niepuu tsükeshü ki, süsü kesuo penyüshüyakezha, mu süsü geinu theja nguyakezha, süsü ko ketholeshü nu ngulie we. Mu mha kevi chükecü hau la, kekeba kemhie di, chü kitsa chütayakezha, chü kitsa mha kevi chütayakezha, süsü u themia donu ba zo. Mu chüpie Niepuu tsüyakezha, sürei ba zo. Süla die ko ketholeshü nu ngukelie kemhie di, Rom leshü nu ngukelie kemhie di, mha keviu bu puolieketuoe kesuo penyü sa mo liro, mha keviu sierlie ta, sierlie motayakezha, a kemhie kecü nu ngulie we. Süla mha keviu chüpie kesuo penyülieketuoe, kepele se di chü morosuo hau ha ngulie. Mha khashücie, ikeshü rei zha phi zo. Derei mha kevi chükecü, ikeshü di mhaca kekreikecü kekra nu pulie di ba we. Mha kevi chükecü, mha khakeshü rübei süsü mengu mo. Jihovae pukecü, Jihovae mhadzü mo kecü pushü. Derei nieko bu nyilieketuo la khashücie, khakeshü rei ketholeshü nu sidi pushü süla, süyo sü zo, derei ko mha kevi chükecü, vo di mha khakeshü rübei le batayakezha, mhie liro, puoe sa khakeshü rübei le batayakezha, sükemhie kecü rei ngulie. Derei süsü mo, mha kevi chükecü, mha kenyi rei chülie di, mha kejü rei chülie di, themia kekra mha kenyimia bu chüshülie ikecü rei le bataya. Ba ho zo shierei, mha keta tei puo nu, Niepuu lie nu vorkecü ki, vor di u kekhrie kezemiako ze di, Niepuu lie thumiako ze di, Niepuu lie chükecü, mia kecü puo puo ngu. Mu a kehou nu ngukecü, mia kechümiako ze di kepekro kecü di, tsüko rei khashülie di, tsüko rei chüshülie di, tsüko rei chüshülie di idi pukecü la, uko se, si mo, uko rüta hie, uko chülie chüta liro, uko chülieta liro, uko mhakipuo nu rei chüta liro, süla uko bu chülie kevi, tei vo uko tso bate süla, uko chü morosuo, mha kevi kechü, khakeshü rübei ta ro, mhakipuo nu rei tha le nzü. Derei mha kevi kechü, tuokeshü nu rei, tuokeshü nu rei, mha kevi kechü, ja kha ba kecü ro ketholeshü nu ngulie. Tsiu khakeshü nu rei ba kecü ngulie. Mha kevi kechü, chakecü, kecha nu kekuoyakezha, ha rei ketholeshü nu ba di ko ha rei ngulie. Süla mha kevi ikecü, themia kekra khakeshü rübei le bataya. Derei uko khashülie mo rei, cha ba kecü süsü mha kevi, süsü ki kezha ba mokecü, uko ha rei kekra sü nyü ba. Tsiedo uko kepu keba kemhie rei, mha kesuo bu u kuolie hie, mha kevi se di kesuo penyülie mo kesuo le, kecha kepele nunu mo liro, süsü penyülie mo kepu keko ba mo. Süla uko thie kijü di nu bu kezhü, tsie kenie vashüyakezha mu Galatia sünu rei hanu kecü bu nu le. Themia la tsie vayakezhau süsü keta ngu zotuo idi pushü. Mu ruopfü la vayakezha süsü kechachie kerhei ngulietuo idi pu. Süla tsie vayakezha hau ro, uko thuo uko geinu, tsie kepu keba kemhie di, mha kevi chükecü, mha kevi chükecü, no chü zhükecü süsü, themia la chü ba mo, Niepuu la chü ba shi, kiu la tsie vashü zhü shi, süsü le di valie mo liro. Tsiu themia la, themia kitsa tsie vashü di, Niepuu merü bata liro, u thuo kemethuo chütalie di. Derei Niepuu la vashü liro, süsü kechachie kerhei nu u ya kenyimia chülieketuo la, mha kevi kecü, uko Galatia leshü ha rei nu pevi se le. Süla uko chükecü, u kepelemia chükecü liro, uko ruopfü la chüya. Ruopfü la chüya, mu uko kijü hanu kemezhie vota rei, khunhie mo, teigei kedipuo bakecü süsü uko pete si. Süla uko sünu voketuo la, uko sünu lhouketuo la, uko mha kevi chükecü süsü la rübei chüyakezha zo. Chüpie themiako tsülo iketa shie, themiako tsüshütuo iketa shie, süsü zo la, süsü zo la we, kijü nu, kelhou ki nu, keta süsü, u pu süsü ngulalie vi. Derei, uko kemerüko ba, u michieko bakecü süsü. Mha kevi chükeshüko, tuoshüyakezhamiko, kepu keba kemhie di, tuoshüyakezhamiko rei, süsü la tuo zhükecü zo. Tsiu chüyakezhamiko rei, süla chü zhükecü zo. Uko chayakezhamiko rei, süla chayakezha zo. Süla kecha se mo di, kepele se mo di, mha kevi chükecü süsü, puo mhatho ba mokecü süsü, ngulie. Süla uko, ruopfü la vashü liro, kechachie, kerhei nu votuo. Simo liro, uko, themia la vashüta liro, süsü kijü nu keba ki rübei, süsü ngulietuo kecü uko ngulie. Ba zo shierei, Galatia leshü nunu kelie kemhie di, puotuo puo keshü rei puo la zotuo idi pu. Hauha, uko leyie ki rübei süsü idi, rei puta le sükecü puo bakecü utuo le ba. Mu süsü, kijü nu, u kelhou nu kikecü puo chüshü shi, we kikecü puo lishü shi, süsü sieryakezha. Mu, u sie vorkezhü süko sü, süsü puo di ta vorzhükecü süsü, ngulie we, kikekepele mo. A hanu ha, mhatho leshü di, a nu chü sekecü puo chütha. Ba zo shierei, zü mhale di, mhale di, a leshü la ba, sidi a mhale se ba. Mu sünu sü mhalekecü, themia kekra, kijü viko. Kijü viko meho di, a kediu puo shierei, u ya vi le di, süko sü shierei di. Teigei kedi nu vo le moketa, themia kekra neilie di mu kecü le di, mha kekra a nu chü sekecü puo chü. Ba zo shierei, puo krü li keshü süsü, puo nuonuo ki vortayakezha hanu kecü puo, a tho. A siezedzürie, a kiti kinuko, kinu nu mele shikecü puo chü ba. Kerietei zo kecü we, puo nuonuoko thunhie kecü le di, a shi, sita ya mo kecü puo le. A kepu keba kemhie di, a tuletsa, sü shierei, kediu rei se di, a nei baya. Sidi, teku nu, dzüra, a tesi teku nu, yeko, le kedo kecü za nuko ze di, le kedo vo mo, a there, le mo kitsa zhükecü la, n zhü sie, a khumeta. Mu süla süu zü nu a khumeketa la, a u di pu di, a le di theriu tsü do le la ho, keshü di, o, sidi pu kerei di. La a, o, sü di, a nei di, a peli nu mo ze cü di hieko, kepu do la di, chü keta di uko rei la cü. Sidi cü di, uko donu di cü thu, a nu there baya mo, sidi. La, there baya mo, sila, sida hiecie, there ba zo, mu there a mo, te there zo, di pu keshü ki there baya mo, derei n thuo chüle, o, süsü di chü kemesüle. Sidi a di n zü sie chüle ro. Cithie, kekhu hi la di cü kecü ki, uko kekhu hi la le di, ba le süla cü di cü. Tecabo, a nu ro nu mo se. Keze kerüchü di chü kecü la. Derei tecabo le mu keshü ki, süsü, keze ro nu mu keshü ki, o zho. Puo zopfü, tuo uko keze kederhie le di chü la shi, chü la, mo di, uko ki, co, a kijü zo, derei, mhachü zü puo la, uko kedi lo. Süla, cithiro, uko bu cü kecü ki, cü mhachü kecü ki, therie kiu nu ba shi, süsü chü kecü chü se a chüshücie, mu uko tuo, pi kelu, pi keta cie, sidi, u sü, sikeshü ki, cithiro cü kecü ki, therie ko, thecü therie nunu, serie ba zo, derei, kekhu süsü chü kedi ba, süla, a meho keshü ki, puo krü geinu, tie puketha liro, keti nu puketha zo. Puo krü geinu pukeshü, puo krü süsü le keketa la, puo nuo bu süsü nu, ta bu tayakezha, süsü rei ngulie we. We pukeshü süsü, kijü nu keba ki, re chükecü. Pukeshü süsü, ngu la kere, u kelhou nu shikecü, ngu bakecü, a mia kecü puo ngu we süla. We ketho chie puo sü mo liro, kemeda chie puo süta liro, u sie kevormiako, puo kemezhie talie vi. U sie kevormiako süsü si mo, süla u krü, u keshü süsü mezhie di, ta vo talie vi. Süla a kijütsa, mu a kijütsa kecü ki ze di, a kijü mehou phi zo mo. Derei, Niepuu keba kemhie di, Niepuu mha kekra se a tsü di, ciro a kijü rei tsa dzü kecü, u le kenjüte, a kijü rei ni kecü tha nu vorte, derei, a tuo le kecü, hanu, u zü mhale ba di, mhale kecü, mha keneimiako, prisa keneimiako, prisa ho zhü zo. Prisa keneimiako, kimhie ro, prisa nei le di shi, ikecü yo rübei ho di, ta vo zhü kecü, kijü nu, kemiako ra kecü, ngu ba. Tsiu, kijü keneimiako, meho la keshü ki, kijü keneimiako, kijü mehou ra kecü, a mia kecü puo, ngu ba. Sü rübei mo, kecü kekreira rei, sükemhie kecü puo, ngu süla. Süko sü pete, kijü thau nu ro, a ki kijü keneimia phre. Süla, kijü keneimiako, kijü mehou zhü kecü mia kecü puo ngu we. Sü thau geinu vo rei kepele thau nu meho keshü ki, mha kevi kecü, mia kepele mia chü kezhü ha rei, mia rei ngu le keta mia chü se chü di, süsü ho zhü kecü mia kecü puo ngu le. Mu u mhie di, kecha zie di, tuo kecü miako, puo thuo puo ba di ba di, chü ba keta mia kecü puo ngu le. Süla kijü nu rümo kecü, kikemhie kecü puo u menu tuo shi, süsü ho tayakezha, mu süsü chü zhü kecü süsü ngu le. Süla kecü kepelemiako, thie uko, kijü nu, i mo di uko, teigei voketuo la, teigei kedi nu voketuo la, uko hauha, süko te süla, uko süko te khawa di, süko te khawa di, uko, u chü kedi pie, mha kevi kechü nu, mha kevi kechü nu, isiro mha kevi kechü, mha kekra ba we. Mha kevi chükecü, u kelhou geinu, mha kevi chüshü di, mia bu u ngukecü süsü mha kezha tuo. Mia bu u geinu, Jihova kevi süsü sikele. Mia bu u geinu, Jihova nguketa, Jihova mhathoko sikele, mu Jihova mhathoko nguketa, süsü ki mhatho kezha ba mo. A thuo mhachü se ba le di, a thuo mhachü se ba le di, derei themia a kenu kemhie di nguya shi. Themia a kenu nunu kikemhie kecü puo nguya shi kecü, süsü rei mha kezha tuo mo. Ba ho zo shierei, vo rei kepele puo nu vor kecü ki mha kekra, u geinu, u thuo u geinu zo shierei rüdi keta süsü ngu le. Mu süsü rüdi keta süsü, rüdi se rei mha kesuo tsa mo di, mha kevi tsa vorta kecü süsü, u geinu ngu le we, kepele nu vo. Derei vo süsü nu mha ya mo u nu chükecü, u nu chükecü puo baya. Mu süsü a thuo le ba di, mha rei zhü mo le ha kecü puo le baya. Ba ho zo shierei, u thuo u le pecü, u le pecü thuo ko la sisü, sidi vo di, keka nu vota le di. Derei mha hora, ta vo kezhü ki, u thuo u pfhü la sü mo liro, sürei ta kekrü vota yakezha shi, süko mia kecü puo rei mo le. Kiu chükecü, a nhicu ki, kiu chü zoya mo. Mu, kepu vo liro, a zho vi mo, a zho vi mo kecü la, a zemia puorei a ze kiu chü michüya. Mu a hu neiya, sidi a zemiako ze kese kele ki, kegei kecü, morei phi kemia kethu shü di, mia le pechüshü kecü, süyo sorei di, süsie, kiu chükecü, a geinu süsü baya mo. Tsie, sisü, kini ki so, ba ko, a ko sü ko, u nu, tso mo ta le se. Phichümiako ze di kepeza süla, phichümiako ze kepeza rei, süko sü michie, ikecü süko sü, tuoya mo shi di. A thuo a chü di süko se, gei ikecü. Teipuo dzü chü di vor mu, vor di rüdi kele ki süko sü a geinu ba moketa. A geinu ba moketa, mu hako tuo mo le ha kecü süko sü ngulie di rüdi keta, ikecü ca kemiatho ro süsü ngulie. Sidi vor di lethuo nu vor kele ki, u kromia, tsie u kepethamia, u pastormia, u lethuomiako ze di, u nei kele ki, kiu chü di, kiu puo chü di, sidi puo ze di kepekro vo, zhükecü süsü chü. Mu shikecü ki, vo chü zhükemo, u zhükemo puorei, u dale, u dayakezha, hakemhie kecü puorei, ze kese bale ki, ze kese bale ki, kecü puorei, u nu kemezhie ba. Sümhonu rei, vo rei u kehou hanu vo puo se. Süla vo kecü ki, u kehou, u le di, rüsomia, i bale di, derei u thau, rüsomia mo, ikecü nunu, keze puo zo, ikecü nunu, keze kiu chü, kiu, dero hau rei kipu di, sikecü ko, süvo di, tuo le di, sikecü hanu, a tuo le ba di, ha hanu, nu ko thekecü ho. Nina ya liro, ke Jihova sücie kecü sirei se di, sirei se di chashü keba, kekreilamonyü, kiu chü bu kecü ki chü ki nina ya kezha, a nu kecü puo ngu le we. Kiu keso chü, so sirei, u zemia, u kemiako ze di kiu chü keshü ki, u thuo, u krü chü di, u tsü chü di, kerieu chü di, kiu chü bata ya kezha ha le sidi mha kekra, u chü ba. A u zo sirei, a kepele nu vo kecü ki sirei a nei mo. Süla, kemhie pumiako, vo di kecha kiko nu, vo, keze kepekro kecü kiko nu, keze kiu kenu chü ba kecü süko sirei, sükecü rei kekha kecü rei chü mo. Süsü puotou mo le, puotou chü di cha ro chü le, sü mo liro, kiu kenu chüko kecü hako puotou mo le kecü. Leli puo mo derei süko sü rükra mota di. Ta ki vota sü kecü, sü kecü puorei mo süla. Kekre kepelemiako, mha kevi cha u sirei, sü, u thuo, u ketso ba sü mo liro. U vi hie, u ba rei, u se di, u tuo le mota ya kezha, a nu kecü puorei ngu le we. Süla thie mo, mha kevi cha u, iya pie di. Mha keviu nu iya pie di, mha keviu chü pevi la süko la, a rübei chü le hote. Mha keviu chü pevi süko la, n rübei chü le hote. Ba hu zo shierei, n rei va, kedi a, sayo puo toko ze di, kehou keba puo nu ha kevi kecü puo se di kepu ba. Uko revival chü la kepu sü mo shüte le. Mu revival nei hauha chü kepu sü ketuoe, no mu a gei ba le. Thiedzü, keriemiako chü vo rei uko süte, uko ngu ba, uko ngu ba, uko sie la mo ketuoko süko sü ngu la hote, mu a kehou nu pukecü, a kehou nu pukecü, keriemia ikecü mo di, uko chüshücie, chüshücie di, A pu baya, derei süsü le kezha le mo, i ba di, n rei ba, a u sie zü, Viwele ker di süsü pu kevi se keshü la, a kesie tho le, sidi a le ba. Keriemia, uko revival tu zhü mote le, reta zhü le, kimhie di chü la süla, süsü mha kevi mote me, süsü chü petu zhü ketuo la, uko thie mha kevi ha mha kiya peshü mo liro. Thie revival neiu mhie zhü keta, revival neiu rünuo tu zhü keta, uko pete ngu ba. A hu zo shierei, meni pu süya, Angamimia kijü nu, thechü keta nu vo la zie mo, thechü ko bu nu vo tuo le mo. Derei süko nu vokecü di, revival neiu tu bakecü, tu be bakecü, sikecü puorei ngu shü mote le. Mu u Angamimia kijü nu tu moketa sie, pa di chazou, thechü, uko kepenuo morei u za na pa, tu bakecü te le me. Süsü kemeta puo ta le di süla. Uko chü ketuo la sü ketuo, cietiu nu revival ko la shie ketuo. Hauha mha kevi kezha puo, mu hauha chü la ketuo. Kecha di nu, uko chüshü mo kesuo, uko mia puo chü di bata kecü. Hieko rei, uko rei, uko kepu süsü. Süla thie, kekre kepelemiako, uko mha kevi puo favor di uko donu shü di, süsü geinu ta vor kezhü. Uko revival nei hauha, e mha liro, süsie mha kevi chü ba rei, puo süko sü thiedo chüta le di. Derei thie, revival nei hauha petu la se le liro, uko geinu mha kevi puo la shie tuo kecü, süsü pele ba. Süla uko nu chü keta kedi, nuko chü se chü le se di, chü se chü le di, uko le chü se morosuo kecü. Se di uko rei chü se se. Süla uko pele mo. Uko mha kevi kecü, mha kevi morei, mha kevi kecü hauha uko geinu chü de we. Uko geinu shie kecü uko pete si. Uko ngu, uko therie ki sü kecü ko ya ko süko sü ngu tso mote. Derei revival shie kecü, süsü u Angamimia kijü nu shie. Süla mha kevi puo shie keta, cie kevi puo par keta, uko hauha kezhü puo di, süsü geinu, idi kedi nu vo ketuo la puo tuo ba le te. Mu u revival ne, mhatho hauha ki, mhatho, thezho hauha ze kecü ki, mha kekrei nu kenei kekrei ba sa mo kecü, a thuo a kelhou nu rei le ba ho. Zo shierei a nhicu pete Baptist nu tuo di vo. Sidi revival nu vo kele ki, puo zho kri khro keta, sükemhie kecü puo ngu le ba süla. Thie u revival ne, süsü we, u kelhou nu ngu shü, u kelhou nu ngu shü, u mhi ngu ki ngu shü, sidi rüli, rüli di ta, rüli, rüli tuota zie. Tsie ba huo zo shierei, u revival mia kehoupuo nu vokecü ki, chazou, miu zo moro, le puo nu, mia ketho süsü revival a rei, a rei mo rei, mu le mo keta nu kecü puo nu we. Thie kijü meho shü liro, thie lerei süki sünu, u revival mia meho keshü ki, hamhie kecü puo nu ta pekra zhü nhie kecü puo le ba. Ba huo zo shierei a süsü, u sü kemo mhodzü kemo bu mhale kekrüta mo le ketuo la. U kehou mha kevi kekra chü, tsie kidi u council nu rei mha kevi kekra chüshü di, uko za chü kevi shü ba. Ba huo zo shierei, kibimia ilo, Southernmia idi kelo süla, uko za we süla, süko süla a putuo ikecü mo, derei a thuo a kehou nu mechü meho keshü ki, mha kevi chükecü nu, themia kehou thau nu, mha kevi chükecü nu, hanu ha chü pekuo se ba zhie mu, chü se chü di hau ha hoko kezhü süsü ngu ba. A kehou nu zo shierei, hieko mha kevi chükecü, ba huo zo shierei phi November teiki, phi Assam nu puo se puo ze la di, hieko kevi chüketuo puo la, self day puo chüketuo la, program kekreikecü pete puo chüshü di, themiako mhachü pezhie. Süko sü ngu shü, idi a mhale ba. Mhale ba di, mo de le ha, tsie teiu nu, Niepuu la chükeshü, Niepuu le tho chükeshü süsü tsa la di, kehoupuo zo shierei nu sü pa le mo di, themiako keze kepekro di, u nei le ketuo. Mu themiako keze mhachü di, u nei ba ketuo süsü pie kezhau chü bata le ha kecü, a nu kecü puo ngu ba. Süla u kehou mhachü keba la süsü puotou mo de ikecü meho. Derei thie, uko hanu mhale bu keshü ki, kimhie di u nou nu se di, vo rei kehou le ya kemoko, ze vo di mhachü ya kezha kemhie di, süko sü kesü se vo Niepuu mhodzü nu shülie mo ha. Simo liro, uko thie uko ze di uko nei balie vi. Mhatho mhachüko chüpie uko khruohi shü, mhatho di kekra chüshü, i balie vi. Derei khunhie puo, süko sü si tso mo di, uko le khunhie puo süko sü si ba, ngu ba. Süla puo thuo ci ba, teikinu uko ze di mhachü la le ro, puotei puo vo ro sü di nu uko kela ro, i ba keta shie. Khunhie puo, süko sü zie khie uko geinu, uko gei vor lalie vi di uko ketuo le ko. Süla puo mha kevi si ba keta, mha kevi ngu keba, süsü uko bu rei lerei uko ze di. Mha kevi ki hau ha, chülie kevi ki hau ha. Mha kevi kechü nu rei uko bu chüshüle, süsü. Süsü chü mo shü vi. Derei mha kevi rübei la, mha kevi chü keba rübei la, uko kelakelie ngulie mo. Themia u cha mezhie la sü. Mha kevi rübei chü keba la kelakelie ngulie mo. Ba zo shierei uko ketse tsali nu, khu ker nu, le verse 2 nu. A mia kecü puo thupie baya. A mha kevi chü di zorei, süko sü a kelalie mo. Jisu puo thuo, a sü chü sie, puo se la, a kelalie mo, ikecü yo rübei zo. A va puo a kehou nu hau ha, di ca puo sümia ketuo sü. Mha kevi chükecü la, themia kekra mha kevi chü ba, derei kepele se di chü mo, kepele nu ba di mha kevi chü mokecü süsü ngu sü ba. Süla a ro ketho pu tsü a nei yakezha la, mha kevi chükeshü rübei zo kecü la we, kelakelie ngulie mo, isü ru. Hieko, puo si tsa ba puo Bible study ba ketuo ki puo nu, mia puo sier di, puo chü ba la nu cide, sier di, Dieliekevi zhapu chü keba puo ki nu, mha kevi chü keba ko la kelakelie ngulie mo me, sidi ketso sü süla, a kemo pa di, pa kethü kenu, zhapu chükeshü la, puo question chü ba ho di, a puo ki pu sü. Mha kevi chükecü la rübei kelakelie ngulie ko tuota shie, thiedzü Mosa zo nu. Mosa zo nu, thiedzü Bible kelu te. Derei ciewe ko, mha kevi süsü chü ba rei, kepele ba mo liro, Jisu Khrista pelelie mo liro, n thuo mha kevi chü seshülie vi. Nko kehouki ha chüpie, u ngukecü, kehouki ha ngukecü puo chü ba. Mia puo thuo, u kepele jü di, u kishükinyi nyi di, kehouki ha chüpie ba. I ba rei, puo kepele ba mo liro, kehouki chükeshü süsü puo mezhie jü zo. Niepuu mhodzü nu süsü puo mezhie jü zo. Süla thie a pu sü kenu liro, uko mha kevi chükecü, süsü chükecü, kepele sa di chü mo liro, mha kevi rübei se di Jihova siate mo, mha kevi chü keba süsü la rübei kelakelie ngulie mo. Kepele ba mo liro, kepele ba di chüsashü liro süsü ngulie kevi ba. Ba ho zo shierei, ba bo. U kehou nu mha kevi chükeshü, chazou nu mia mha kevi chüshükecü puo, chüsi voya. Mu sünu sü, uko puo la kecha chü, puo la kecha chü di, puo la kecha chü ko, a süsü, a nu the tuo la kecü la, va mo kecha chü di ko, thale, a bu dieca puo pu shi, a bu dieca puo pu shi, sidi a phichü ko kha le, a dieca puo pu sü. Mu di pukeshü sü ro, themia khakeshü puo die mele si di le, pa mo ta si di. Süla mha kevi chü se di ko, derei mha kevi chükeshü süsü bu, puo kesuo penyülieketuo la, puo ca puo krie penyülieketuo la, puo bu sidi themia kevi puo chü di, ketho chü di, Niepuu le chülieketuo la, puo ca puo, puo bu puo menu kebau süsü, therhielieketuo la süsü khaketuo la, uko puo la tuo pie penyü di theja chashücie sidi, a sidi pu sü di, kemari di sidi ko, sidi a süsü la kecha chü. Sikecü, sü mo liro, ikecü liro. Nie khashü, uko puo nei di puo cau si di cha ba la liro. Thie uko rei kemetho puo chü ta le di. Mha kevi chü keba hauha, uko kemetho puo se kesi ta le di. Süla mha kevi chü keba hauha, uko mia neilieketuo la. Mia, themia chazou di ho. Si sü di, u tuo di. Kepele se di chü ba di chü sü rei, mu sü. A ho sü rei, uko puo ta le di le. Vile la, uko kemo chü kecü ki, uko kezemia puo, uko puo pfhü vo tuo le, puo nu di sia tuo le, pfhü vo tuo le, sa la, a nei phi zo mo sa la, mo, sia, puo thuo chü le, chü le, mo so, uko mi la sia, a mo la puo si sa la, sidi mo sia sa sidi, uko kezü vo, uko kecü ki, puo mhaca puo si, sidi uko ze kese sa, mu le, uko ze kese ki, u nu ta, u chüketa. Puo pukecü co, a themoma khashü, mu themoma khashü, mu rüka la puo khashü, mu hau se pu di themoma chülie, sidi kecü kekreiko kese le. Sidi, a hauha kevi si ba, süla nieko chü si sa le ho mecie, nieko tei pa le ho mecie. Derei Bible kechü lo, keta se, puotei kehouki puorei a pfhü vor di, a bu hauha chüshücie, hauha a sha, a si ba, a ngu ba, süla a bu hauha chüshücie, mu a driver miako, a le tuo miako, kite mo par le vi a se süko sü, te kecü sü lo di, puo pu sü, mo sü, pukecü, hieko teiki a mia kecü puo chü mote, süla hieko khate, mu ciwe, nieko hauha chükecü, mha kevi kekra, mha kevi kekra ba, süla puo thuo sata te tuolie vi, zu krie tuolie vi, puo thuo puo sü pelie di, Bible kenu tuota vi, puo sata puo pfü di tuota vi, derei ketho die u pukeshü ki, puo mha ki puorei talent, kecü süsü pu süla, die kevi kezha puo, puo mhatho kevi, a mia kecü puo ngukecü la. Süsü rei se di kezha sü süla, mha kevi chükecü puo do shi di, sütuo keta, themia kekra nyi we. Süla thie kekra kepelemiako, mha kevi chükecü, uko n ketholeshü nu ngukelie kemhie di, mha kejü ki mha kevi chükeshü rei, puo zha kra bakecü, themia kejümia ngumezhieya kezhau mha pie Jihova kepouya zo. Tsiu puoe khakeshü puoe puo bu sülashütuo, Mhasi die 19:17 nu sü pu sü. Mha kejümia ki mha kevi chükeshü. Mha kejümia ki mha kevi chükeshü ha rei mha kekra, puo kemeki bakecü lo ketholeshü hanu ngulie. Mha kejümia ki mha kevi chükeshü, puo u pu chülashüte. Mha kecüyo puo se puo tsü rei, mha kezha se puo tsü rei, puo u pu chülashüketuo u kemerü nyi di se puo tsü mote, puo kehoupuorei. Puo kejü shi, ha kejü shi di, baketa sie süsü. Mha kipuo nu rei puo u chülashü mo, ikecü nunu se puo tsüshüya. Süsü nu ngukemhie ki, u kepele süsü di chükeshü ki, Jihova sünu sü u pu chülashüyakezha. Mha kejü khruohikeshü, kejü khruohikeshü mo di Jihova thuo u pu chülashüyakezha puo ketholeshü hanu ngulie we süla. Mha kejümia ki mha kevi chükeshü ha rei, kide puo theja nyi shi ha. Mha kejümia ki mha kecüyo puo chükeshü rei, Jihova thuo süsü chüla pie, thepu süsü chüla pie u tsüshütuo kecü uko hanu ngulie. Süla mha kejümia ki mha kevi chükeshü puo theja kekra ba zo kecü hanie kecü nu sa le. Themia kecie di kenei ni theja ngulie liro, kekreilamonyü puo kecüca pie kejümia tsüyakezha la, mhasi die kepfü nu rei sidi pu sü, kecüca rei se di kejümia tsüshü liro kenei kecü süsü ngulieyakezha nu kecü ba we. Mha kekra ba, mha kevi kecü mha kekra ba, mha khashü, mha khakeshü di mu. Süla n donu le tuo di mha khakeshü rübei mo le. Khakeshü, chakeshü, süu sü rübei mo. Derei chüshü mo kesuo, tuoshü mo kesuo, chashü mo kesuo, hako pete mha kevi rübei ba. Mu chükeshü le theja mo le yakezha, süu sü mo le. Uko tse kepu keshü le di, mha kejümia ki mha kevi chükeshü sü rei, Jihova thuo süko sü pushü süya, süla u nei di, u kepele se di mha kevi chüyakezha, uko hau ha sikevi se. Derei süki zhapuo kecü, süki zhapuo kecü uko ketholeshü nu phrüshü. Zarephath nu samipfü si geinu le vo süko liro, puo mha kejü le vo puo, puo mha kejü le vo puo. Mu Jihova puo die khashü di Elija ketse pie puo kinu süsü. Siedzekesiu ketse pie puo kinu süsü. Mu puo kinu vokecü ki, puo ki mha kenei se mia kekrei ba nhie, puo tuo süu tuo sü mo. Derei vayo puo tsüliekevi, vayo puo rübei tsüliekevi, mu puo nuoyo nie vayo puo tsüliekevi süyo sü rübei puo kecüca bakecü la puo themiapfü kinu ngulie. Mu Jihova puo ketsekeshü, Elija ketseshü, sükemhie tuo di vo puo nie kese le. Mu kese kele ki Jihova kimhie di Elija tsüshü shi, Elija süsü se vo di puo ki pushü. Thenupfü u nu zha se nhie kecü hanu ngu nu. Simo liro, hienie ba mo tsülie di siata ketuo ze ba mo te le. Süla si pa kenu mo le, mu pa kenu ketuo süsü se vo di, ruti süyo sü rei tsülie di hienie rei siata zü rübei zo le, idi pu. Süla süyo sü rei kese ki, kidepuorei u nu chü shi, kidepuorei u nu kemezhie shi, a zo kecü we mo le, se n tsüla mo te le. A thuo tsü morosuo te le. A thuo puotei ketuo yo rhei tuo, rhei nu shierei, siata nu shierei, a tsü morosuo te le, idi mia la. Derei hapfü ha u nu zha se di, puo kepele kerei ki zo kecü we, puo kepele ha te mo. Elija pelekecü sürei mu zo mo. Derei Jihova pelekecü la puo, o, n kepu chüshütuo. N kepu chüshütuo, mu Elija pukecü, no bu rei liecie, sidi kerieu se vo a tsüshücie. Sile liro n thu kenie khu bu, thu bu tsüta liro, ter bu süta liro. Sidi süsü chüshü reicie, süsie nu n nuo nie ya chüliecie idi pushü. Jihova liethomia ki, Jihova siedzekesimia ki mha kevi chükeshü, cie mu cie Jihova ja pie kikru nu tsükeshü uko hanu ngu. Süla Jihova liethomia ki mha kevi chükecü ba ga, vo di ketholeshü kesa nu rei pu zo, dzüku hie puo shierei puo zha kejüta lho di ikecü ze pu. Derei hana u kele, u nu zha di, u kepele nei di, Jihova pele di mha kevi chükeshü süsü ketho nu nguliekecü. Mu puothuo puo kelhou nunu ngu di sü baketa, puotei kichie puo tei rü mo di shi, puotei kichie puo kijü gei kemezhie ba shi, puo süko sü tsü ba di rhei baliekecü ketholeshü pu. Süla liethomia ki mha kevi chükeshü, siedzekesimia ki mha kevi chükeshü, cie mu cie ze tha mu kele, uko ketholeshü hanu ngulie. Süla ketho hako ha kepele mhie di mha kevi chükecü, mha kevi chükecü nu u khashü di, mha kevi puothuo dzü keba teiki mha kevi chükeshü süsü u mha nei puo kecü. Mha dzü puo keta ki, chüle dzü keta ki, mha kevi chükeshü süsü, mha nei ba di chükecü ki, puo zha kra, mu kra lekecü, uko ketholeshü a nu ngulie. Süla kepele meko, mha nei ba di, mha nei di, mha nei baketa zü nu, Niepuu le chütuo, morei mha nei kelie ze nu, sidu rei ba di, uko be ketho chüta le di. Süla, mha nu kele kele di, mha kejü teiu, kepele se di chükeshü ki, süsü ngulie, isa süsü ngulie. Thie haki hanu, kepu keba kemhie di, a na kehou dze kepu pushü. Tie thau liro, hanie kecü mo, themia, a mu di, mo a sie za mo chüyakezha a pa di, lerei di lhou ba. Süla a sie za mo chüyakezhako, a ki pu mo di, uthuo u ketso se kecü mo, chü di lhou ba. Mu süsü, a kira bu nu, sa se bu ki chü ba shi, a ki bu die chülie di süyo sü, chülie di ba le. Mu pa bu mo no thiedzü a ki kecüyo chülie süyo sü, baya. Süla pie leko, a rei kam chü mo, a kinumia rei kam chü mo, a nuonuoko rei kam chü mo, idi kimhie di chülie di ba shi ha kecü, süyo sü question chü se ba. Mu a nuo mo, a nuo, nuo mo. Mu puo ro, n puo kehouki nu vo di Jihova tse, Jihova tse tuo rei, themia puo pele hote le di, süsü ya mo ki pu ba, süla a ketho zo, süsü ketho zo. Süla kinyi ngulie, kimhie di kinyi ngulie ba la, mu kemedanu se mo chü ba mecie, kemedanu mu kinyi ngulie di se mo chü ba mecie, ikecü kele süsü, pu sü morei, ikele süsü ba. Derei, Niepuu la, Niepuu keba kemhie di, a Niepuu keba kemhie di, Niepuu la, hanu ha, Niepuu la, ikecü la pu ketho zo, mha kekra chülie we. Mu Niepuue, a vor di, dieliekevi liethonu, puo silie, puo ngulie, puo pfhü vorkecü ki, ha rübei zo mo di, a bu sie di, uko mhodzü nu ketha rübei zo mo di, mha kekra, a cha kemo, a medo ya medo tuo kemo, mha kekra se a chüshü di, a bu se di a ni vorkezhü hako la, ketho le ha, le zhülie ikecü, a süu sü di ba. Paul zo shierei, a Niepuu la, a kile, ikecü nu, mu le a phe zo shierei, Niepuu la a ki hira, pheba kenie khrüla, pheba kenie khrüle, Dimapur nu pheba yo khrüle, phe nu, a keba chü pheba khrüle, süsie le tsa kenie se mo khrüle, süsie, Niepuu la, Niepuu kinu vorkecü, mhapuo kemevi, a süko sü cha tuo mo, süsie Paul rei, a bu a gariko sekecü, a gariko sekecü, hako rei a cha tuo mo sü shierei, mengu zo sü, mengu zo, supuo kijü nu lhou di, mhadzü nu ba di, pete mha nu nu tuo zo, derei a kepele, hamhie kecü nu vorketuo a süsü pele mo. Sikecü la, a mha chü vor di, lhou vorkecü ki, a ketho tuo zo, mia süsü, sidi mia ta kesü zo di, a süsü le ba süla, themia question chükecü, kimhie di chü le ba di shi, kimhie di chü ba di shi, mu cierei chü pedze ba zo, süla a pu sü mo di, sikecü le ba zo. Derei Niepuu lietho nu, mha kecü mo shierei, a pu sü kenu ro, mha kecü mo shierei, lietho sü liro, süsü Niepuu ja shüyakezha, a thuo a kehou geinu ngulie. Mu süu sünu a chü pfü le mo, derei a tsiedo, rüpha ni mu tso, siezhüte, siezhü derei, dieliekevi zhapu chükecü, sikecü mo le di, a melou nu tuote, a melou nu tuote, süla a süsü le pezhate. A bu puo pfhe rünyü ba, sidi puo zhapu rünyü ba di a süsü le pezhate. A kecü, kemhie chüya, ciewe chü mote, kemhie chü rei zo mo, derei ciewe, kemhie rei chü pezhate. Telie chükecü ki, hieko steel fabrication sekecü ki, steel fabrication tsa, kerhira steel fabrication die tuo zo. Süla, hamako so, utho na ko chü di, biya. Sidi, hangu sidi kecü ki, bari se kese. Derei Niepuu kevi si mo, sidi kinyi ko se di, utho na ko chü. Situo di vor di, kinyi meti ler keta zenu, Niepuu pfhü bo, mu Niepuue, ba ho zo shierei, thedzü di puo de, kechü se a tsü di süla, Niepuu pfhü bo kele zo. Le pfhü bo kele ki, a kevi kekra se di, a tsükeshü. Mu süu sünu, keta Niepuu tso, Niepuu süu sü vor nu ba di. A pu sü nyü ba le, derei pu sü khe ba le. Kekreilamonyü a pu sü di, nieko chü mu ze le mo, a diu kemo tho batuo. Süla a puo ma kenei puo sia ba le, sia le, derei a süsü pu khe le, derei a pu sü lo, sidi puo zhapu, sidi pu sü. Mu puo pukecü, kinyi nyilieketuo, kinyi nyilieketuo, hau zo kecü le. Zaker za hau, iketuo. Zaker za hau, lietho sü mo liro, süsü, Jihova kero gu tsü, kenuo mhie rei, u za kha liro. Mu kithü nu rei vi kehie le hau, mu nyilie tuo keta se, kepele se di, zaker za hau ha, Jihova kinu thu kemesa, thu metsü mecie zo süla, zaker za metsü mecie, di pu sü. Süla, a sü si ki, Telie chüyakezha la, tuo chü, sü morosuote di, mhapuo yopuo nunu, teiso nie, puosa kedu yopuo kedu puo kezha la, süyo sü tsa bate di, zaker za chü sü, kengu liro zaker za süyo sü chü di, siro kesü di, Niepuue tekepuo nunu, tuo kase di. Süyo sü nunu zo mo liro, ha mha kedipuo chütuo mo, Niepuu mhodzü nu. Se di metsümeza, metsümeza le ya mo, Niepuu chütuo mo, derei süyo sü nu tuo kese ki, Niepuue cierei lietho tsite ikecü mo we. Derei, puo zhü zo, cierei süsü pfhü zhü zo. Süla süyo sü nu lietho kese ki, a bu se morokesuo süsü se di, a tsü di, a bu mo le sie. Mu süsü, a tsiedo, süsü pu tsi late. Derei, nu pu keba kemhie di, kimhie di kinyi vor di chülie ba shi. Themia a ka tso süsie, a kimhie di kinyi ngulie shi, kimhie di kinyi ngulie di se ba, ki chü ba shi. A süsü, a nuo ki pushülie di. Kekreilamonyü mha kevi puo ba, mha kevi puo süsü si ba, süla mha kevi süsü dze puo ki pushülie di. Derei a nuo puo, a kinu puo ki pu ba. Themia u ketso mo liro, a sidi sidi, sidi sidi. Si tuo rei mia mele mo keta si a tuo mo tho zo. Süla ketsü pu keta tei puo nu, gari chükecü a rei. A gari chükecü, lo nunu chü. Tata mobile chükecü rei, lo nunu chü le, ipu a bu puo ki shü le. Bolero chü la le, a süsi a bu Bolero chü la le nuna. Gari puo chü la le, shuwa keta la gari puo chüliecie, idi a ki pu la ta süla. Chüla zo kere puo süsi sü di, Bolero chü la le. Sidi tavo zü, mo tavo kezü ki, a siliecie. Chülie kevi, cha kekra mo le di. Hamhie di tavo zü le. Süla, mha kecüyo mo nu tetho keshü ki, mia u peleketa, themia mu themia zo shierei peleta liro. Uko chülie, Jihova kecü süsü. Detho di chü puo tsü liro, kidi Jihova uko di detho shü mota liro, detho le sü, detho sü. Süla mha kevi chükecü, mha kevi chükeshü süsü, Jihova di tetho shülie liro, kidi uko kata liro, kekre. Süla chülie kevi, mia krünuoko zo le, tsiedo nhiculie kekra vo ba süla. Chülie kevi, uko de shülie kevi, tuo shülie kevi, u chie de shülie kevi, tsie uko, nhicu khriesako di ba we. Süla de, kepelemiako, neilie kevi, silie kevi, chülie kevi, süsü u gei nu mo, Jihova di nu ngukele, kinyi nu le ketuo la rei, keko se tsü la rei, di pu süla. Neilieketuo rei Jihova zo nu ba, silieketuo rei Jihova zo nu ba, mha kekra le ro sidi la Jihova tsüshüya. Derei Jihova za la, shierketa ki a thatsü pu nu mo, a thatsü pu nu mo, a tsopfhüko pu nu mo. Süla, themia kijü nu lhou kezhü ki, u kenei kekra ze kese di lhou tuo. U nei kemo kekra rei ze kese di lhou tuo. Derei kepeleu se di tuo shülie liro, u kepeleu geinu, mha kevi süsü se thalie liro. Mu u kelhou nu, a kelhou nu, a yo kesa puya. Mu süsü, a nhicu nu, a zo vi mo, a mhatsü. Derei, a mhatho nu mo, a tuo chülo, tuo shilo, sülo, chülo. Chülo, keba ye chülo, chülo, keba ye chülo. Mu tuo shisho, ikecü süsü, nei ta liro, süsü chüya mo. Mu süla, va mo, a se nieko hieko keze kethoko vo kecü ki, hieko vo mha khrü kecü puo nu, süsü a ki tuoyakezha la, uko hieko, thiedzü mi tuo ki, vo kecü ki vo thela mo, pesa puo ze chüle, mu süsü se vo rei thela mo, siatao ze di, pu a chü sa tsüla, a mo le, ko mu tuo chü kekra le ze di la zo ki, panya se süla. Themia kijü nu lhou vorkecü, puo la kekrei kekrei rei di lhou vor zhü. Kekreilamonyü, a ze puorei a pelekecü la, themia puo bu hieko pelelakelieu la pu di a tsü süsü, sidi hieko süu sü, theza süu sü, theza kekrei sü la le. Derei a kelhou nu a ngukecü, a kelhou nu ngukecü, u ze ki, kinu ngukecü, themia hamia kecü lhou vor zhü. Themia, a kethomia, mi se zhü, kenie ze di kethomia, kijü nu a kijü di. Mu lhou vorkecü ki, mha pete nu, mia puo mha pete nu a puo di, kenie keze nu mo chü nu mhie di, sidi keze lhou vor zhü. Mu lhou vorkecü mha pete kepuya, puo kipu dze, a kipu dze, puo ki keneimia, puo kesimia, süsü puo süko sü khe mo di kenie keze di kesa di vo. Derei puo rei mha yo mo, puo geinu, a nu tsolie mo, süu sü liro, kinyi thau nu. Lerei hienie keze kepeketuoya a kejümia puo keneimia. Derei lerei kinyi thau nu, puo chülie vi tuo, mu puo cha a ki pu tuo shülie vi, ikecü yo sü a ki pu mo me ikecü derei, ikecü puo le tuoya. Süla derei puo geinu mha kevi puo sikele, a ze sü geinu mha kevi puo sikele. Puo phi di vi moketa, tuo chü vi mo le, hau ko tuo mo le, ikecü süsü mu a ketau, mia bu la phi mo. Mia bu la phi mo, tuo chü zo, mo si mo, sile. Kela süsü pu zo di. Mu a ze mia kekrei puo liro, sürei hienie keze mha pete kepuya. E kepu sü, kepu kemo sü ba mo ikecü le. Mu süu hienie keze di, mha kejü, nau nu shie zo süla, a themia tuo rei mha nei le sü, themia tuoe mha chülie sü, tuoe mha chülie vo ikecü, hienie rüli rei, kepu süsü ya derei, u dzü rei no, u dze rei le di sidi kerüchü tuo. Mu süsü kinu ngu la kele, a ze süe, puo phi di chü keta, chülieketa, puo bu rei phi lo. Puo bu rei phi di puo keta lo. Puo bu phi lo, ikecü ngu süta. Kijü nu lhou vorkecü, themia u kekhrie nyi, u kepese nyi. Derei a, thela tho nu, vor di a tuo mo le kecü, hamia kecü puo le le. Kijü nu, u khetho, themia ba, sürei, Niepuu mhie di u khriekeshü themia puorei ba mo. Kijü nu, u kekhriemia, mha pete kepuleyakezha themia ba, sürei, Niepuu mhie di u nu zie sikecü themia puorei ba mo. Süla, thela nu kecü, a zemia pete medale ha, ikecü. A zemia pete medale ha, kengu rei, ngukemo mhie, kesiu rei sikemo mhie di, hamhie liro, kimhie di kijü pilietuo ga, ikecü mhie le. Derei, u khrietho ketho, ketho, mu uko pele kepushü sü. Jihova zoe, süla, thela nu, uko gei nu, mia bu Jisu silie mo kesuo. A gei nu, mia bu mha kevi ngu di. A gei nu, mia bu puo si ngu di. N gei nu, mia bu mhatho kevi ngu di. Jihova za chü mie le tuoe. Mha kevi kecü hau kezhatho. Mu uko chülie kevi kezhatho sü. Uko gei nu, n gei nu, a gei nu mia bu Jisu sikelie. Mha kevi chü krakrakeshü, Niepuu sürei puo di ba mecie. Derei mha kevi kezhatho sü, themia ruopfü kelapie, kikidi nu sikelie. Hauha, mha kevi kezhatho sü. Mu hauha, za khawe, thela rei ngulie ketuo süsü, uko ketholeshü nu ngulie. Süla uko mhicie puo nei di, uko za süla, uko kehoupuorei, u kepele se di, Niepuu gei shü di. Mia bu, u gei nu, mha kevi süsü, ngulie mo kesuo, ngu nu bilie mo kesuo, süsü di ba. Süla thie, mha kevi kecü, mha khakeshü rei zo mo. Mha kevi kecü, tuokeshü rei zo mo. Mha kevi kecü, chakeshü rei zo mo. Mha kevi kecü, cha kekrei chü kekra nu mo. Sirei, uko thie, kepele se di, cha mu mehi nu lo keshü. Cha mu mehi nu lo keba, kephoumamia puo la chakeshü. Süusü chü di, kevi nu sü kele. Süusü, mha kevi kecü, kezhatho we. Sitse, Kepenuopfü sie, Elija se, mha gei ha nu, noe Ukepenuopfü themia puo zo, a kecü, a siliete mu, n kieu Jihova dieu, ketho zo, kecü pushü. Puorei kela nu, n ze kepu keba kemhie di, puo kepele te Elija gei ba mo di. Derei Elija, sitse kesi, kesuo kesi ki, Elija, puo nuo shiketa, puo nuo shiketa, sitse kesi di, kra zo di, puo nuo chü kho, puo sünu sülie di, Jihova ki kecha chükecüko, mia David puo ko sü süsü le. Süla mia puo, kepelemia puo, kra zo di, u gei zhü kekra di, u la chakeshü ha, u gei puorei kemale si. Uko hanu ngulie we, kesimia rei, süla puo rei keshü, n du, thie, kechachie di tuo, uko, Jisu Khrista zo. Süla, uko, pele ketuo kemhie di, thenu sa nu pfü rei, kepele. Zalie di, sitse kesi hauha, kesuo kelie ki, puo theja kekra, kikru nu vorlie. Kesimia rei, süla puo rei keshü, sitse kesi di nu ngulie süla. Uko kepele se di, chü mo kesuo hauha, uko nu chü di ba. Ba hu zo shierei, ba hu zo shierei, uko, diebo phrülie di, kesuo pele se ya. Diebo phrülie di sapa mo ya. Derei, themia kekra a mhie di, khrükebau zo mo, sü se di, mhachülie mo kecü. Mhachülie mo kecü, themia kekra balie di. Süla thie uko kepele, süsü phrüyakezha hauha. Uko nunu palie mo liro, uko nunu chülie mo liro, uko vo di ketholeshü kekreiko nu ngu la kele. Ketholeshü kekreiko nu ngu la kele puo ro, puo do chü di chü bakecü, puo do chü di chü bakecü ngulie, ba hu zo shierei, ba hu zo shierei, pa di chazou nu puo do chü di, kepelemia zho gei di, peleyakezhamia zho gei di, chütayakezha, mu süsü, süsü, uko Ketholeshü, Ketholeshü nu ngulie puo do chü di, chükeshü, puo do chü di, puketa, Paul, Jisu, keko si derei, a n si mo kecü Satan-e, puketa sidi puo va keta sü kecü ngulie süla. Tieko, puo nu keba, puo nu kebau chülie mo liro, puo puo ku chü ba di, puorei vo, a mia kecü chü di, kesela di, süla. Siro, kesuo ruopfü, kesuo ruopfü rei sie uko mia kenie se, a Jisu rei si, mu Paul rei si. Derei, nie we suomia ga? Kechü kre kepfü, kre pengou kre sü nu sidi pu süla, Satan rei uko ngu tuo ba zo, uko ho ba zo, rei chülie mokecü. Mu süsü uko chü keba süsü mha kevi puo chü ba. Derei uko chülie mota yakezha süsü ngulie we süla, puorei puo do chü di chü keba süsü ngu ba süla, süko sü penyü talie vi. Derei ketho nunu chü keshüko rei puo süko sü ngu ba. Süla süko sü gei do nie chülie vi derei, uko le yakezha zo kecü we, Jihova kinu zo. Süla mha kevi, mha kesuo ki puo le vi we, mha kevi chülie puo le morosuo, kecha ketuo di nu morosuo. Vo nu ki hakinu, uko ba kevi di, ru hau, le kele süsü, süko liro kezashü. Mha hau nu uko tse mo ze kecü, mi da liro, mo ko, uko kecü mo sü, cha ko mia, uko chü